Snăn êlâo hĭn, kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung ƀuôn sang, anak čư̆ čhiăng Đêga drei hlăm phung đăo. Snăn, anei hĭn hlăm klei pĕ mha biă, hlăm klei blŭ anei. Drei hriăm anei, hriăm klei Aê Diê blŭ. Snăn. Snăn jih jang phung mĭt khua ƀuôn, anak čư̆ čhiăng Đêga drei kăp đung mơ̆, hlăm êwa angĭn, hlăm kông phŭn anei, hlăm mrâo ti mrâo anei. Snăn, hlăm klei Aê Diê blŭ, klei Aê Diê blŭ jing klei yang. Klei Aê Diê blŭ anei, ênuk phŭn dô dih, kŏ klei tlĕ dlăng, klei krăp mñai. Jing arăng brei ai mang, Aê Diê brei klei ai mang kơ drei. Jing hlăm ênuk phŭn dô dih, ñu mâo klei Aê Diê blŭ hlăm 27 hdruôm. Snăn čiăng dôk klei bi mguôp mnâo, ƀiădah klei bi mguôp êbat mơh. Ară hĭn ñu mâo wăt klei bi mguôp êđăp, ñu mâo 39 hdruôm. Bi mguôp mduam dih leh ñu mâo 30, 66 hdruôm anăn. Snăn hĭn arăng mkra hlăm klei Aê Diê blŭ, sdư̆ arăng mkra hlăm, ñu pia công ty, hlăm machine ñu prŏng snăk, machine anăn. Snăn, jih jang hlăm drei leh anei, ñu mâo djŏ djuê ana, lač jăk Aê Diê ñu mâo ai, snăn. Ƀiădah, hlăm kƀah, hlăm djuê ana Đêga drei. Ƀiădah hlăm tuh êlâo ti čar Dap Kngư drei leh anak Đêga drei. Ƀiădah leh hlăm bi ala brei, hlăm dôk, hlăm sang machine anăn, msĕ si anak čư̆ čhiăng Đêga drei mâo ôh. Ya, arăng mâo ai, jih jang hlăm čar. Yuăn, Khač, Mi, Prăng, Kur, Lao, leh anăn Thái, leh anăn Ấn Độ ñu mâo jih yơh, hlăm anăn. Snăn blư̆, sblư̆ arăng in. Arăng in, arăng mkra hlăm klei Aê Diê blŭ anăn. Ñu mâo leh 200, ñu pia 200 blư̆. Snăn ñu mâo jih jang djuê ana leh, ñu pia leh 200, ñu pia 200 dôk, 200 triệu dôk cuốn. Hlăm sblư̆ arăng, hlăm sa hruê arăng in, arăng bi kbiă ñu anăn. Mâo biă ôh. Ƀiădah, hlăm klei Aê Diê blŭ anăn, ñu mâo čŏk mta djuê, arăng mă mtê mtê mtê. Snăn klei Aê Diê blŭ anei, ñu mâo klei ênoh, ñu msĕ si arăng êlar ñu leh arăng msĕ si arăng brei ai. Snăn. Ƀiădah tui sang Aê Diê, ñu pia knap mñai. Msĕ snăn, ăt arăng brei brei, arăng tuh brei, arăng brei brei dlăng. Snăn. Ƀiădah arăng amâo dưi sĭ ôh hlăm klei Aê Diê blŭ. Arăng amâo dưi sĭ ôh, ƀiădah arăng leh, arăng pha brei. Kyuadah klei Aê Diê blŭ, arăng čiăng mă ai phung đăo. Arăng čiăng mă ai phung bi đru. Kyuadah anăn, anăn leh arăng ƀâo jih leh. Arăng đru brei leh. Leh ñu amâo biă ôh. Hlăm anôk prăk kăk arăng in anăn. Snăn, jih jang phung anak čư̆ čhiăng Đêga drei, hlei pô mă bruă hlăm dôk sang Aê Diê, ñu pia tư gia anăn hlăm bi kƀĭn anôk mtê mtê, drei thâo yơh. Ƀiădah leh sang Aê Diê hlăm anôk Hội Thánh Tin Lành miền Nam, miền Nam anăn. Ñu čiăng lei hĕ ñu dih. Ñu amâo djŏ đru mnuih ôh, ñu čiăng lei, čiăng prăk kăk ñu dih. Ƀiădah leh sang Aê Diê arăng mkăn leh, arăng amâo mâo djŏ snăn, arăng đru brei. Ƀiădah anăn drei đa mâo leh pran. Ƀiădah blei hĕ leh phung knap mñai amâo dưi blei ôh. Pran klei blŭ, arăng pia, arăng đru brei. Ƀiădah drei mâo leh, hlăm kông mrăn, Aê Diê ñu msĕ si drei, đa drei čiăng dôk anei, đa êa hŏng lăng anei. Nah, dôk anăn yơh arăng mă. Arăng mơĭt nah hlăm tổng hội, tổng hội anăn yơh, msĕ si ñu ba nah tơdah pia tổng, pia dôk, tổng thể, pia jih jang hlăm čar, hlăm quốc tế, anăn, pran ti khum anăn. Arăng brei kơ dŭm kuôn, dŭm kuôn, arăng brei kơ bi bom mih mă. Ƀiădah đa đa hlăm hdruôm hră arăng mkăn, arăng pia phung gĭt gai hlăm sang êpul sang Aê Diê anăn yơh. Pô yang bi đĭ sang Aê Diê ñu, yang bi lar sang đa êpul ñu, pô msĕ si Timô Baptit anei, Yôhan anei, Lin Âu anei, ƀiădah đa trưởng lão, arăng čiăng đĭ mnăm arăng, phung sang Aê Diê anăn, tông kơ ih, ñu lŏ jih yơh. Ƀiădah jih jang dôk hlăm phung tín đồ anăn, kƀĭn anăn, prăk kăk ba mjơr kơ pluh mtrăn ai, leh anăn ñu ai, dôk pô ƀâo brei anăn, leh anăn, dŭm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ anăn. Wăt tài liệu hriăm mkăn sĕ mơh, snăn mâo dôk, arăng mâo čih ôh, ƀiădah klei Aê Diê blŭ. Jing klei Aê Diê blŭ, jing klei yang, klei doh, snăn arăng mă tui anăn yơh. Ƀiădah đa đa lah, hlăm čih klei Aê Diê blŭ, thậm chí lah phung mŭk čar arăng, arăng brei, arăng in brei klei blŭ ti ñu mâo, arăng mâo čăn lah, sĕ dôk klei Êđê, klei Mnông, klei Mnar, ñu mâo lah. Arăng trăn lah, arăng mă mtam arăng čŭt hlăm nhà máy arăng in anăn. Ñu mâo ƀiădah lah, pô đại diện brei kơ anak čô čiăng Đêga lah, mâo mâo ôh. Snăn. Mă mâo kơ jih jang phung anak čô čiăng Đêga rei, rei sang čuat mâo wah lač. Leh ăt čiăng mơh, čiăng mâo bi lar rei, hlăm trăn sa čô, dua čô, trăn ñu mă bruă mbĭt hŏng phung pia hlăm ƀuôn hgŭm, čiăng ñu pia quốc tế, dôk hgŭm gơ̆, lah, klei mă bruă hlăm hdruôm hră mơar anăn, ñu pia lar brei anak čô čiăng Đêga rei, snăn. Snăn klei anei, kâo čiăng kơ brei jih jang phung drei thâo. Msĕ si hlăm phung Sêma, lah djăp mta hdruôm hră, lah ñu msĕ si arăng pia ka, knŭk kna, klin ktư̆ juă, lah, hlăm sang Aê Diê lah, ăt ktư̆ juă mơh, msĕ si ñu pia phung ban đại diện, phung khua pô mtô diñu. Ăt ktư̆ juă mơh, ñu sĭ hră, sĭ hdruôm hră klei blŭ, klei mmuñ sĭ jih. Dah arăng tơ̆ng hŏk arăng mdih, arăng blei, arăng ka, hlăm anăn, hlăm keh, hlăm kho anăn, leh anăn arăng mâo anôk, snăn, dah arăng čiăng čih, arăng čiăng blei, kơ arăng čiăng blei anăn, arăng čiăng čih, ñu mâo anôk thư viện anăn. Lah djăp mta, lah klei hră mơar, arăng blei anăn. Kơ anei hĭn lah arăng brei kơ drei lah, leh anăn phung khua pô mtô ba, lah anôk hlăm êpul sang Aê Diê anăn, lah mgô̆ mgang kơ blei, dah blei kah, ñu mâo thâo klei thâo khăp, dah blei mâo klei thâo khăp kơ hŏng lač. Anăn jing pô, gơ̆ čiăng ti prăk mjơr, gơ̆ mjơr mơh, lah, prăk săm, prăk mơar gơ̆ blei mơh. Snăn, anăn jing sĕ jăn pia ĕp. Jăn ĕp snăn yơh. Jih jang klei ñu ngă, msĕ si kâo dôk hlăm anôk, hlăm anôk tơ ya. Snăn arăng brei hĕ mơ̆ng anôk čar Amêrika dih lah truh kơ 3000 hdruôm hră. Snăn jing hĕ Êđê dih lah, anôk dua čô, Yuăn sa čô. Klei čih hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, klei dôk hdruôm hră, hdruôm hră anăn Đêga rei. Snăn, hlăm sa hdruôm čih lah 300 čih. 300, 300 čih. Snăn phung drei mâo phát triển dih, lah anăn, arăng čih hră mơĭt, lah arăng kiăng, msĕ si jăn pia kiăng anei jing, arăng lač ñu, arăng sĭ, arăng lač arăng brei ai. Brei ñu leh mơ̆ng ñu mă sĭ, thâo anăn ñu kăm čiăng lač ôh. Snăn. Anăn hŏng lač lah anăn ñu leh ƀuh wĭt hdruôm hră anăn, lah truh 6000, 6000 hdruôm. 6000 hdruôm anăn ñu mâo hdruôm hră điêt điêt hŏng, ñu leh ƀuh anôk anăn ñu pia piu. Anăn, khua pô mtô sang mdiăng ba mơ̆ng Sài Gòn dih. Ba anăn ba phung trưởng lão, trưởng lão dŭm keh anăn ñu ñăn. Mă brei lah pô anôk đa kăp anôk ñu pia đăng ký, ƀiădah anăn tŭ lah pô lah mâo jing, ƀiădah arăng kơ thâo mơh, ti mă anăn kơ anôk anăn ñu kơ mă William kơ brei, mâo dua keh mơh. Snăn, đăng leh arăng mâo mă prăk kah ƀiădah kơ lah, arăng kơ brei mă 20.000, 10.000. Snăn yơh. Snăn mâo khua pô mtô mơh Yuăn. Lah mă ñu phung Yuăn lah arăng mâo brei kơ Yuăn. Ƀiădah lah klei Êđê, arăng brei kơ Êđê. Ƀiădah ñu mă lah ñu čih, arăng lač mơh. Arăng tŭ ăt ñu bi mơh, kinh điển mơh ñu. Snăn. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah lah klei Aê Diê blŭ, jing arăng pha, arăng pha yơh. Arăng đru brei kơ drei. Snăn. Prăk rem yơr ya, prăk rem mă ya, arăng brei dôk in brei anăn. Snăn ñu tla, ñu, hĭt, hdruôm hră ñu, 300 hdruôm hră prŏng hĕ, jing ñu mâo wăt ƀiê, wăt tŏk siam mơh hdruôm hră anăn. Ƀiădah lĕ ñu ƀuh bi tĭng gơ̆ wa ang kô, ƀiădah, điêt lĕ, snăn. Anăn drei ƀuh sa mta klei yuôm, anăn drei bi čiăng kơ găp djuê mkul drei, hlăm phung sĭt a, ƀiădah drei ƀuh drei hlăm ñu sĭt anăn, ñu, anăn, ñu tlĕ ƀơ̆ng leh anăn. Hdruôm hră klei blŭ arăng amâo dưi sĭt ôh, knŏng arăng brei dih, arăng pha dih. Mâo mơh gơ̆ dôk sĭt, tơdah arăng sĭt arăng nao arăng blei, mă dôk ƀăng ƀăng thư viện dih arăng blei. Sĭt truh kơ dôk hŏng sang dih arăng amâo sĭt ôh, arăng pha ai ya. Snăn. Tơdah arăng kơ mă dôk prăk lăn kơ anăn, kơ, ma bâo, bu bâo, tŭ anăn nĕ. Arăng kơ mă, dôk prăk lăn kơ ih sang anăn brei. Arăng, prăk êlan ñu arăng brei kơ yơh. Wăt prăk ih sang ñu, wăt prăk ñu nao, wăt prăk ñu mdiăng, arăng lo jih leh. Arăng lo từ A đến Z anei arăng lo. Bi ôh drei lĕ blŭ, ƀiên tŭ anei, ƀiên tŭ dih. Ñu nao arăng thâo jih yơh. Snăn. Ƀu ngă kơ tin đô kơ, si kơ, tŭ čuă, mrăk sa jŭk min tŭ čuă. Leh anăn drei leh anăn phung khua pô mtô dơ̆ng leh tŭ čuă mơh. Snăn. Anăn mčak ah, ĕp, si kơ, myơr dah, gơ̆ mâo myơr. Ƀiădah tŭ leh bi huĭ. Snăn. Drei, ñu ngă anăn. Drei leh bi yơh snăn ôh, drei hlăm sang Aê Diê drei. Leh sang Aê Diê drei, amâo djŏ snăn ôh, jih jang tơdah drei mâo, arăng čar arăng, leh arăng klei đăo arăng lu hĭn. Leh prŏng hĭn mơh, leh anăn ngăn čar arăng lu hĭn. Tơl arăng ngă sang dŭm tầng, 10 tầng arăng dưi mă arăng ngă. Klei Aê Diê blŭ tơ̆ng arăng đru brei kơ prăk ñu arăng čiăng. Iêu wih ñăp nih, arăng mă dôk leh anăn. Iêu drei leh, hdruôm hră anei, drei đru bi gơ̆, čiăng gơ̆ dlăng, čiăng kơ thâo hluh, thâo săng klei Aê Diê blŭ, čiăng Aê Diê. Jih jang drei klei ñu mâo klei Aê Diê blŭ hă ya. Snăn. Anei kâo ăt mĭn bi mčak Aê Diê, leh anăn hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, leh anăn hmăng hmưi kơ drei, leh anăn pioh mông wah lač lu, leh anăn drei srăng mâo leh bi ala brei, hlăm dôk, hlăm sang mĭn, leh msĕ si kăp mă, leh kăp mtrŭt, hlăm klei Aê Diê blŭ, leh ih srăng dlăng, hlăm dôk video kâo anăn, ih srăng ƀuh jih, tŭ anăn ih srăng pŏk nao, srăng mâo leh mă čoh. Snăn jing msĕ kơ klei Aê Diê blŭ anei, ñu bi lač jih. Djŏ čiăng klei Aê Diê blŭ, đa klei mmuñ anei, đa klei hriăm anei, lu mta, amâo djŏ ƀiă ôh. Snăn. Anăn kâo ăt mĭn bi mčak Aê Diê leh čăk kơ jih jang. Phung êt kwar wam dôn, leh phung anak čô Aê Diê, leh anăn kăp mđing kăp hmư̆, dah, hlăm ih dôk hlăm sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih, arăng amâo jih yap ôh, dah klei pô đăo kơ Khua Yang Aê Diê, đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, drei amâo yap sang Aê Diê anei, sang Aê Diê dih ôh, dah drei jih jang drei, jih jang drei hă. Ƀiădah arăng bi ala brei kơ anăn, leh ul brei anăn, leh mâo mnuih dlăng, mâo mnuih điêt, siam dlăng, mâo mnuih mtô, bi hriăm čuăt ñu. Snăn kâo mčak Aê Diê, čăk kơ jih jang phung dôk hmư̆ hlăm êwa angĭn anei, bi êdah kơ hlăm kâo ƀuh dơ̆ng. Amen.